Aka mä pankapax utji, El origen de las fiestas andinas, ukhamaraki Sutinakasa, kunjamsa wawanakar sutt'ayasna, mä almanaque. Ukatxa utjarakiwa Cómo superar el miedo con el ajayu, ¿no? Khaysa Paka Illa uksanwa jupanakaxa walt'ata irnaqanawayapxi, uka pachparaki aymar yatichasa, ¿no? Kunjamsa jayamar aru yatiqsta, ¿no? Aka Jaqi Aru. Ukhamarak ukasa ist'añani, mä documental ukhamani, ¿no? Ust'ata. Uka pachparaki inglés parlaraki jilata qamayuxa, ¿no? Aka Pacha Aru sutini, ¿no? Kunjamsa inglesa aymarampi yatiqsta. Jichhürux aruskipt'awayañäniwa taqi ukanakata, nayraqatpacha jilata Manuel, akhama, aka pachawa jiwasar utt'aystu akham jikt'asiñataki, aruskipt'añataki. Markachirir arunt'añäni jilata. Jallallawa jilata Rubén Hilari. Ukhamaraki mä qamayutawa, qamayuwa jilata, jallalla, markachiri, jilatanaka, kullakanaka, taqpachani jumanakaxa jallallt'atäptawa, anchitax jumanakaxa uñt'anisipkistawa k'uchut k'uchur aka pachan, ¿no? Akaxa anchitax purt'askiwa China, Japón, Inglaterra, taqpach continente sisnawa, ¿no? Ukhamaraki aka Qullasuyu markansa, Abya Yalana, taqi jumanakarux jallallt'atäptawa, jallalla. Jallalla jilata Manuel, kunjamakïskis aka pachanakax jakäwi jilata Manuel, kunampis aka aruskipt'äwi qallt'sna, yatisikiraki, ¿no? Aka usuñanakas utjakiraki, qhanpachanxa jilata Manuel, jupax ust'ata jikxatasina. Ukansa atipt'aniwayta jilata Manuel, jichhaxa nanakax kusisiptu juman akhama kutjtanitamata, ¿no? Uka usuñanakata. Ukat ukhama jakäwixa qhanpachanxa jilata Manuel, ¿janiti? Ukhamaw jilata chiqpachansa. Janiw jaqit, janjamäkit, jan ukasti jiwasaxa sarir jutirikïtan. ¿No? Ukatwa achachilanakas sapxiriyan qhip nayr uñtasisaw saräta sasin. Kawkhanay nayax pant'asinwarak, ukatay usux katjarakitux, ukat aka pandemia utjarakin, ukat. Janiw kunas uskitänti ni kuna, pero ch'ama jan utjkän. Ukat jichhax mä pachatpini kutt'aniwarak niyas. Ya 10 urukhanx niya jiwatjam jaqnuqatäyat sixay, ¿no? Terapia intensivanxa. Jichhaxa, ukatay kutt'aniwayxta ukat, jichhax nayatakix ukhürux, akanxa, ya 10 urukïskataynaya, ¿no? 8 uru, ukhamakïskataynaya. Pero nayatakixa niya 20 maräkaspas, manay. Pachat payachat. Uka wali jayaya. Wali jayapini naya k'uchut k'uchupini muynaqtanwayt pachat pachapini. Taqi chiq pachanakaruw sarawayt ukax. Yaqhuruk parlt'arakiña jila. Walikipuni jilata. Jayaw ukaxa, jayapini, janiw aka anchitaka wakichäwix ukax tukuyksnati. Walispa parlañax, walikipuni jilata Manuel. Walipini chiq pachansa parlañax. Wali jallallt'atata jilata Manuel ukhama qamasampi kutt'anitamata. Jichhür aruskipt'añäni jilata Manuel aka qillqatamata, aka Fiestas andinas, ¿no? Calendarios de rituales ancestrales, ukhumaxa wali anqa markanakansa, aka markansa, waynanakarusa, ¿no? Wayn tawaqunakarusa, ukhamaraki yatichirinakarusa, wal amuyt'ayataski. Kunats wakisi aka jiwasana saräwisanaka. Kawkhats qallti, kunamsa, a ver, uka tuqit mä kit aka pachan yatist'awayapxita, jilata Manuel. A ver, mayt'itcha, a ver, jilanak kullakanaka. Jiwasaxa, nayra achachilanakaxa wali askit suma thakhinïn. Ukaxa qallant'awaywa, anchitax purt'añäniwa aka abril phaxsinktan. Mayur purt'añän, ¿no? Jiwasaxa sarayasnawa aka, akax chakana satawa, ¿no? Aka chakana jiwasarux apnaqistu. Aka chakananxa jiwasan utjistuwa pä solsticio, ukham aka castellano arun uñt'atax, ¿no? 21 de junio, 21 de diciembre, ukaxa solsticio. Ukat akax 21 de marzo, 21 de septiembre, ukaxa pä equinoccio, ukax. Akax inti jisk'ak, akax inti jach'ak. Jach'in, ¿no? Jichhax jiwasax mantasktanwa, jisk'a intiruw mantan, ¿no? Aka 21 de junio, claro. Aksanakasti, ya está, taypinakay, ¿no? Taypinakay, ¿no? Ukat aka chakananpi jiwasanx saräwisax jutikut, achachilanakasaxa uñch'ukta. A ver, kunjamaskis qarwa nayra, sasin. Chakanax kunjamakis, wint'atat janicha, ukanak uñch'ukipxiritayna, ¿no? Akapi jiwasarux apnaqistux saräwinakasax. Kunasas jallupachasa, kunasas awtipachasa, kunasas juyphipachasa, taqi kuna, ¿no? Achunakas kunasas, ya sarxatañax, yapuchañatakisa, yamayuñatakisa, taqi ukanakatakixa akanki jiwasan saräwisa. Ukatwa aka pankaxa, ukanakwa parlixa. Ukat anchitaxa, a ver, 3 de mayo, ¿no? Uka anchitaxa jak'aniskixa. Ukat jiwasaxa saktanpi aka 3 de mayoruxa, fiesta de la cruz, así, ¿no? Taqi uka ukan wint'atsaña. No, pero ukaxa mä imposición aka Iglesia Católica uksatapatwa jutixa, ukatwa jiwasaruxa uka fiesta de la cruz satakixa. Ukat nayaxa aka pankaruxa usk'awita el origen de las fiestas andinas. Pero jiwasanxa phunchhawinakasa, jawillt'awinakasa, jallt'awinakasa, ukanakaxa mä, kamstasa mä jilatax música, ukax jani aymaran suma qhanstataya. Pachaxayu, sasaw mayni jilata saskan. ¿No? Nayax sistu, pachaxayun k'uchirt'awipa, ¿no? Ukaspaya música ukax. Pero jiwasaxa sapa phaxsinakanwa jiwasan utjistuxa pachaxayun k'uchirt'awipa. Ukat ukhamaraki phust'awinakas jani kipkäkitix, ukhama yatisktaw jilat, anchitaxa apnaqaskan todavía pinkill. Ya, ukat aka ya chhaqawixani pinkillux. Aka Semana Santa urkama utjaskanix aka pinkillux, cajampis, ukat ya chhaqawayxaniwa, jan ukasti sikurinaka uñstaruxanaya. Ukax awtipachäxarak, uka ya está phust'awi. Way, pachas ukhamaraki, wayram phust'anixa. Sasa phust'anchix, ¿no ve? Jallux kunjamas chhaqtasa purt'anixa, caja anchitax wankara, taq, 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 ukhamaraki, ¿no? Ukat ukhamay jiwasan sarawisa utjixa. Ukat jiwasan jichhax anchitaxa quqanakas, walja kasta qullanakaw anchitaxa utjix. Ukat qharürutwa, ay, nayra achachilanakax sirïnxa, qharürutxa, qharüruxa 7 de abrilaxani, ¿no? 7 de abril, ukhürutwa, sixa, qullanakax apthapt'añaxiw, sasin. Uka qullu patanaka, uka jach'a jawiranaka, ukan kunayman qullanakapiniw utjix. Kunayman. Ukanakaxa anchita apthapinipxañamaxa aka 3 de mayo, ¿no? Aka kimsür ukurkam jalaqkitan, aka may phaxsinxa apaqaniñaxa. Ukaxa wali ch'ama ajayuni. Jani thayakisa, jani jallükarakisa. Jan ukasti uraqix ch'aranaskiwa, anchitax apthapt'aniñax amparan, ukaxa parlt'aniñaraki aka inal mamampi, ¿no? Inal mamampi sukt'anita. Inal mamaxa sukt'anit, ukax jumax apst'aniraki. Taqi kasta alinaka, taqi kasta quranaka, ukaxa qullt'asiñataki. Marpacha qullt'asiñataki. Kuna purakusunakasa, nayrawsunakasa, thayatijinakasa, ch'amaq thayatijina, utjapiniw jiwasan. Ukanakatakixa apt'anit, ukampi qullt'asit, ukaxa tukisa mart'ayatamxa. Jani kuna phaxsis ukax apthapñakita, jan ukasti aka phaxsin uka apthapña. Maran pay kutiki apthapña. Ukat mayaxapax septiembre, ukharaki. Septiembre, ni octubre mankasiña. Ukha apthapña. Aka abrilan, ¿no? Apthapña. Nayra achachilanakaxa ukwa suma apnaqapxarin. Sarayapxarin. Jichhaxa jiwasax ni ukanakxa yaqtanti. Jiwasax aka manzanilla qullaw sasin. Alaqasinu mä manzanilla ukax p'usutakiw sasin. Ukat alaqtasin jaktanay. Ni jiwasax apthapinxtant amparasampix qullanak. Jichhax alasir, ukat alxirixa qullqi nayrampi uñxatxix. Ukat uka qullqi nayrampi uñxatatax jani khusa ajayun qulläxitix. Jani qullqi nayran uka qullaxa, uka quraxa sutiniraki, ist'asiraki, chuyman ajayun, ukhamarakiya. Ukat jiwasati aka qullqi nayramp uñxataninxa, ajayupax chhaqawayxiya. Ukat qullqi ajayus sarxatxaspa, ukhamay amuyatat. Ukhamay, ukax jani ancha askixiti jiwasatakixa. Jan ukasti jiwasa sarañasawa, aka qullqitata, ukaxa mä jakawxay jiwasax kuchukañchiñanxa. Mä nayax jakawiniskarak saraskañat, jumax sapa maraxay jilta, jiwasax janixay sapa mara jilktan. Jan ukasti jiwasax may jaktawañanxa, kunas pachay aka pachan qamchiñan, ukhakamay qamañanix, ¿no? Pero aka quranakaxa sapa mara. Mistsun, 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 ch'uxch'aniraki, ukhama. Yaqhip chiqanakan todavía paykut, ¿no? Ukhama, uka kasta ajayuni, jiwasaxa uka ajayup jiwasaxa apt'antanxa, jiwasar ajayuxa, ajayunakasar ch'amanchañapatak, qullt'añapatak, ukhama. Ukat ukaxa, ay, ukham jichhax parlatäxitix, nayra achachilanakay ukham apthapt'anipxirïtayna. Ukatay anchit pachanxa jumax sarasmawa aka Feria de Ramos. Sa. Uka jach'a qhatu. Jach'a qhatuniw, mara qhatupiniw. Mara qhatu. Uka urunakaxa jani uka Ramosakikita, jan ukasti khaysa Oruro markana, yaqha markanakanxa, wari uksanakanxa, Oruro markan warinxa, mara qhatunaka anchitanaka utjix. Uka qhatumpi jumax althapinisma taqi kasta quranaka, qullanaka. Ukat chifleranakas althapinipxix qullañatakisa, taqikunataki. Pero ukanakaxa achachilanakaxa parlt'ir sarapxäna, ukataki ukhamax walita, ukatakirakiwa, ukham sasay parlt'anipxäna. Jichhax jiwasax alaki alxtanxa. Jan ukasti nayas sapxirismawa khitinakati sumpach anchit aymar aru ist'asipkista, sarañäni. Sarañäni, jawiranakaru, qullunakaru makat'añäni. Aynuqanakar. Tumpt'ir achachilanakar sarañäni, ukat apst'aniñäni. Ukaxa wali aski qullani jiwasanakataki, marpachataki. Allalla jilata Manuel, chiqpachansa aruskipt'ataski, jilanaka, kullakanaka, jilata Qamayu Manuel, ¿no? Jupampi, aka, janirakiw jiskatatanti kullaka Mary, khititix warmipäki, jupampi qillqt'apxi qhanpachan. Mari Mamani Tito, ¿no? Jupampi, ¿no? Jupampi ch'amanchapxi, anchita qunuña jan sintu jach'äkit, ukat jan jawillt'atäkit, jawillt'asanajan kusaxa, ¿no? Jilata, mayanakan kullakan jawillt'añäni. Mayanakanxa jupampi kunas aruskipt'apxañäni. A ver, jilat, ukatxa kunas juti aka chakana jutkipanxa, aka sarawisarjamaxa. A ver, sasakiyasmawa aka, anchitaxa 21 de marzo ñan, ¿no? Sa. 21 de marzo, ukatwa anchitaxa jak'achasktanwa aka 3 de mayo. Anchitaxa yasta abril phaxsinktan, akankanktan. Ukanwa quranakax apthapiña. Ukat uksa khuysaxaxa, aka septiembre, ukhanakampi, octubre, ukampi, akampi jakthapix, ukat uksanaka quranakax apthapiña. Aka anchitax apthapiña quraxa, ukat akitaxa chakanax sumpi uñstanxix. Chakana anchita yast sum sayt'xiw. Pero aka 3 de mayo ukhatakixa, kimsïr saraqkipan aka mayo phaxsinxa. Chakanax sumpana akhamapinixani. Ukat qarwa nayrasti uka aynach jitankaraki. Uka jiwasarux apnaqistux. Kunjamas, kunapachas, kunjamäkis, chax, este, maratakix yast akhat uñch'ukipxanixa, nayra sataniti, taypi sataniti, qhipa sataniti, cha ukanakax akhat uñch'ukipxix. Ana umtataxi ukhatpacha, ya, wakichataxi. Akhitat, akhitat uñch'ukipxix. Yatixi pachax saña. Pacha, pacha lumasax akhitatay yast yatixistux jiwasaru. Ukhamaraki jamach'inakas, ¿no? Liqi liqi, taqikas jamach'inaka utji, ukanakas kawkharus yast tapachiris sarkix, kawkharus k'awnaski. K'awnas uskun, ukanaka, yast uñch'ukitaxi. Uñch'ukitaxi. Qamaqis uka qutar k'awnampi, janicha, ukanakas. Ukanaka q'an. Ukat yasta pururtanwa aka 21 de junio, ¿no? Ukanwa jiwasaxaya ajayu yasta marax t'aqxti ukan. Ukat yaqip chiqa, yaqipa jilatanakax sapxiwa Año Nuevo Aymara, sapxipi. Año Nuevo Aymara, ukax mä castellanon sutista jaqukipataki, ¿no? Ukat ukhamaraki Willkakuti sapxaraki yaqhipanakaxa, ¿no? Ukham, pero chiqpachan arupaxa mara t'aqay. Kunat mara t'aq sataxa anchitaxa, akat 3 de mayotxa, ya, juyphi jutxix jiwasataki. Ukatxa, ukanxa, nayraqataxa, wari q'asay utjix. Wari nayraqat jachix, thayata, thayjitu, asasin, wari q'astanix. Uka vicuñanak, ¿no? Ukanaka wari, Khitinakati stronguistas, ukanaka, ukata uk sapxix, ¿no? Qala t'aqaya, wari q'asaya, sasaxa, ¿no? Say. Ni todavía por acá son pachiates, Jani, pero wari q'asaya sapxakini, ¿no? ¿Cómo que? Wali Wari q'asay, wari, ya, wari ukhampi, wari ukan q'astix, ya, thayatay, thayjitu, sasin. Wari q'asantix. Ukat yasta thayjitu, ukata wari q'asay sata. Ukan pachas thayt'anx, uka ya qala t'aqayaru mantan. Ah, ya, qala t'aqaya. Qala t'aqayaya. Qalanakax thayampix t'aqarxapiniya. Qullunakar nayax sarirïta, way llunk'isir. Khayat, khayat, na dinamitakas uskamat t'aqart'anirixa. Kunarakipacha si. Ukax qalanakapini chiqpachan alliqtanirakir t'aqaririx. Qalax t'aqaskapiniya. Jisk'a jisk'a phanchhapini sarkix. Ukax qala t'aqayax, walipini chhullunkrantis. Qullunakanxa wali larama, laramakas ukhamapini chhullunkrantix. Ch'uxñakunay chhullunkrantix. Ukhamani akan mä refrigeradoranxa anchita janq'uki chhullunktix. Pero janq'ukipi, qullunakar sarataxa, ch'uxña, larama, ukhamaxay. Walpini, q'alpini chhullunkrantixa. Ukatay yasta qalas t'aqaya, ukatay mara, ukatay qala t'aqaya sataxaraki. Ukat marax yasta tukusxaraki. Ukatay mara t'aqa sataxa. Chiqpach aru anchita jiwasan laxra arusanxa, mara t'aqapinixi. Jani willka kutikitix. Ukax willka kutix kunasa janisa, 21 de diciembre. Ah, ukaskani. Uka jani todavía. Porque wasitat tataynti kutxtanini. Kutxtanxi, anchita jisk'ayntiruy sarxtanxa. Ukat jach'aynti jani. Jach'aynti, jach'aynti. Ukatay kutxtanxi. Ukaxaspay willka kutix. Anchitaxa mara t'aqaki. Ah, ya, jalkaspas ukhama, ¿no? Jalkaspas ukhamaxi. Jalkaspas ukhama. Ukat yasta jisk'aru sarawayxtana, purintanwa aka julio. Nayraqataxa 16 de julio, uka purintanxa. 16 de julio, ukaxa mama lliju lliju, ukan urupaxi. Jiwasaxa 16 de julio, sas urupanxa, mä fiestakiwi ukaxa, ¿no? 16 de julio, ¿no? Uka mama Carmenaw, sas. Mama Carmenaw, sas. Uka mama Carmenaw, sas. Ukhama uñt'tan jiwasa. Pero ukürux mama lliju llijun urupaxi. Ukürunakatay yasta thayam chikax lliju llijurux llijtanxiritaynax. Ah, q'ixu q'ixu. Lliju llijunaka. Lliju llija. Lliju llijunaka, nayraqata. Ay, ay, ay. Lliju llijunak. Ukaxa jiwasaxa anchitaxa aka parte sexual sistanwa, nayraqatax pachay anchitax nayraqatax ukarux mantixa. Warmis qhachillaykas ukhamay may utix lliju llijux. Ukhatay chachax arsusinkix, yasta nayax q'ixtayamaw sasin, ukax q'ixu q'ixu purintanxarakix. Lliju lliju nayraqat, ukax q'ixu yasta purintanxarakix. Ukhat yasta jallux qallqatt'awi, ukax 25 de julio, jiwasaxa yasta tata Santiago saktanay. Pero tata q'ixu q'ixu urupay ukaxaya. Ukat yasta ukax pachaxa yasta alay pachat uka ajayux mantani, aka pacharu mantix, ¿no? Ukax, ukaxa kuntakisa, yasta wasitat mirañapataki, ¿no? Wasitat mirañapataki. Taqi kasta achunakas, quranakas yasta achuntañapataki. Ukatwa yasta jallux maki qallqatt'awi, khununti nayraqatax lik'incht'i uka pachanakax. Uraqiru lik'inch. Uraq lik'i. Ukax agostoni yasta uraq lik'isata veni ukax. Ukat lik'inchiti, ukat agosto yasta, ukat yasta, ukaxa jiwasanakaxa luqtawayaraktan. Walja chiqanakan agosto phaxsin, lakan phaxsiw satax ukax luqt'aña. Lik'inchawayxchixay ukat jiwasax luqtan ukax. Suma qamasiñataki, utanakarus, Kuntur Mamanirus luqt'añataki. Ukhamaxay jiwasan sarawisa. Ukax agosto phaxsi, ukat, ukat yasta mantawayxtan aka septiembre. Yasta, ukat jiwasax yasta qhulliña ukanak yasta lurxtan. Nayra sata. Nayra sata yasta. Septiembre ya nayra sata, octubre yasta taypi, noviembre ya qhipa sata ukhama. Ukham jiwasax sarantaytan. Ukay jiwasan sarawisanakaxa. Diciembre muytasinki. Muytax. Muytasinki. Akax pachax muytax. Sapana. Aka chakanaruy muytax jiwasan sarawisa. Q'al ukaxa akax qillqatax aka pankan. Ukanki. Aka pankan ukanakax qillqatax anchitax jiwasan sarawisanaka. Kunjamas jiwasax anchitax qamastan. Kunjamas qamasiñasax, ukanakax aka pankan qillqataw. Ukat jichhaxa aka Consejo Educativo Aymaraxa, jupanakawa lurapxixa, yanapapxi aka Ministerio de Educación uksaruxa, wal yanapapxixa aka currículum regionalizado, jupanakawa wal sarantayapxi. Aka pankat q'al apsupxi, aka currículum regionalizadoxa, aka pankat apsutkamakiw. Pero bibliografianxa, akan jisk'itaki uñstix. Jan ukasti yaqha anqha sutinak kunay apantapxi uka bibliografiarux. Pero ukaxa, sutiki ukan bibliografía uñstkutax, pero pankanx jani sumax parlkitix ukanaka. Jiwasan sarawisanakat. Pero mä currículum, uka consejonkirinaka jawillt'aptan, aruskipt'añataki. Jawillt'apxitu, jawillt'apxitu ukanaka, ¿no? Ukan yanapt'anwita ukatwa, mä jilatax situx, aka pankat wal irnaqapchitu. Akat q'al apsupta aka currículum regionalizado aymar. Akat apsup, akakiw utjix Bibliajamax siw. Janiw yaqha pankax utjkit Bibliajamax. Akaw jiwasan Bibliasax sasa. Ukan sapxitu, ukat nayaxa kusist'arat marat, ¿no? Porque aka Bibliajamaw yaqhip jilanakatak, kullakanakatakix. En especialmente yatichirinakatak. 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 Jilata Manuel, yaqha jilanakax jisk'asniqarakiw aka redes sociales, uksanakatsan, uksastixa canal tuqirusa. Aka religión, ¿no? Religión tuqix. Kunjam sum amuyta, aka sarawinakarjamax utjiti mä religión aymaranakanxa, jichhürunakanx uñt'atakiw uka catolicismo, ukhamaraki evangélico, ukakiw juk'ampis uñt'atax ukat. Khitinakas catoliconakax, ukaxa profanonakakas, pues, uykarjam uñt'at, ukhamarakipï ukat. Ay, uka tuqit kunjams aka qillqatanakarjamax amuytsnan, jilata Manuel. A ver, a ver, sumpach, a ver, qhanañcht'añatak markachirinakar. Lo voy a explicar en castellano. Walikipuni, walikipuni, ya, jilata Manuel. La parte de la religión, ya sea mormónica, sabadista, dominguista, que tenemos, no sé, alrededor de 500 clases de religiones, creo, ¿no? Entonces, todas estas religiones obedecen una sola corriente, un solo camino, ¿no? Y de seguir un camino. Pero mientras que nosotros tenemos alta espiritualidad. Y esta alta espiritualidad no es seguir un camino, sino son hartos caminos. Y es un diálogo con todo lo que nosotros tenemos. Y es que tienes que sentir y tiene que ver con el corazón. Mientras que la religión es más como si fuera un disco que tienes que repetir nomás lo mismo, el Padre Nuestro, digamos, ¿no? Su rezo, digamos, ¿no? Del católico, el Padre Nuestro. Y rezas ese camino, ¿no? Ya está para todos. Pero mientras que en el aymara, cuando nosotros tenemos que dar un rezo, va desde el corazón y se siente a la persona. Y cuando se siente a la persona y se encuentra sus necesidades. Y por eso es que ahorita, a ver, te voy a explicar, por eso es que en mes de noviembre existe el Eojapachi. En mes de noviembre, en aquí dice, jumaxa aka wawatakixa achichañan, ¿no? Juman jakaski, ¿no? Awkimas, taykamas, ¿no ve? Taykaxaki jakaski. Aya. Tatamax sarawix. Sarawix. Anchitax sañan, ¿no? Tatamax sarawix, ukat nayax anchitaxa parlt'arqama ajayuru, ¿no? Jumawa aka wawaruxa sum uñjat. Thaksa picht'arqat. Qhipata, nayrata, kupita, ch'iqata, ukham picharaqata, aka wawax nayrar sarant'añapataki. Nayax chuymat uk parlt'axa, jumarux uk yanapt'añamatakix. Ukay thakix, jiwasanxa. Jani aka cristianonakam ukax mä thakik sarkitix. Ukax jiwasanxa chuyma manqhatay mist'anix. Aka ajayun parlt'añatakix. Kunay jumax munsta, kunay jumax, kunamay juman sarnaqawimach, ajayu nayarux sitan, ukat chuyma manqhar purkitan, nayax arst'a, jumar yanapt'añapataki. Ukhamaya. Wali manqhar purkiriya. Jani patakïkitix. Jan ukax religionax pata chuymakiya. Ukay. Jiwasanax manqharupini mant'ix. Ninkhartas. Ukhamaraki, anchit, ninkharkiti, por ejemplo, carnavalan, ¿no ve? Carnavalan sistan. Anatpacha. Anatan, anatpacha. Jichhakiy pasasktan todavía, ¿no ve? Aka anatpachanxa, uka ratuxa, ch'uqixa jisk'itanakakïskanay. Pero jiwasax kamstans. Apxat'asuna jach'a manzananaka, lukmanaka, uk apstanxa, uka jis apst'antanxa, aka 2 de febrero Candelaria uruxa, apst'antanxa ch'uqxa, ukaruxa q'uwacht'anwitan, ukhamaraki mä manzan ichhunt'anwitan, akham jach'a. Uksa achuta sasina jiwasax parlt'anwitan. Ukax aka cristianonaka, catoliconaka, chhaqayxa, bueno, ni chuymat misturix utjkitix aka parlt'añatakix. Jiwasan sarawisax manqhatpini, chuyma manqhat. Jachañapini, jacht'asis parlt'ir sarañapini. Uka urunakas anchit aka anat urunakan todavía. Jani, jani, jiwasax iwija saptanay. Pero uka urunakax ni iwijakiti. Mama lumikita, mirakitaw sasa. Ni jakt'askamas ukham parlt'axa. Achikt'atay. Wali achikt'atapini. Ukham jumax kharip taqpa manq'asiñatakixa. Wali parlt'asis, akhullt'ayasis, chichitas umxatt'ayat, ukhamaya. Chuyma manqhat mistkiripini, ni patakïkitixa. Ukay jiwasanxa juk'ampa mayjaxa. Jupanakax anchita cristiano, pata chuymakamakiwa, ni manqhatx mistkitixa. Jiwasanxa wali manqhatapini mistix. Q'alpini, jachinaks kataktayapiniya. Ukay jiwasan ajayusaxa. Jilanaka kullakanaka, jilata Manuel Alvarado Quispe Camayo jilatampiw aruskipt'ataski, jupaxa aka sarawisanakata walpun uñakipaniwayi, ¿no? Ukhamaraki inglés arus yatxataniwayi, ukhamaraki walja tuqiwjanakanwa aka kunäktantix uka tuqinakat yatist'aniwayi. Mä qillqatapax utjarakiwa aka sutinaka. Nas jilanakaxa, jumanakax wal thaqhasipktaxa, ¿no? Aymarat sutist'asina wawanakaru, ¿no? Imill wawachi, yuqall wawachi. Uka tuqit mä k'itanak arst'awayapxitay jilata, a ver, kunjamatsa ukaxa, kunjam sutist'añas wawaru. No, kunjamsa sutist'asna wawanakaruxa. Walikiw jilata. Nanakaxa niya tunka mar jiläxiwa. Nanakax sapa mara apsupxa mä almanaque aymar. Uka almanaquexa aka pankankipï. Aka pankan utjixa jiwasan sarawisanaka. Akaxa, aka pankitanxa, jisk'itakiwa aka almanaque astronómico ukaxa. Aka almanaquenxa anchitaxa, anchit uñjañani aka 20 de julio al 16 de julio, ukaw. Ukaxa phaxsixa layqapillu. Uka wara wara jiwasan uñstanistu. No, uka wara wara. Say, uka phaxsinakan aka layqapillu, uka uñstanixa, ukatxa jiwasan sarawsaxa, este, phawaw, ukaru mantxtanx, ¿no? Phawaw. Kunats phawaw sataxa, aka 20 de julio hasta 16 de julio, wayrax phawt'anipini. Thayampi sari, wayrt'anix. Wayrt'anix ukat. Kunask'a patan uka pastitunakas hasta wañarxi, khuyakpini, Willix saña. Willix, ¿no? Saña. Khuyaks willirpayx. Ukat ukax satkaspas ukhamay. Ukat jiwasax siwar satktanx, avena ukhanak satktanx, phawtanay, ¿no ve? Say, say, say. Jiwasataki pachay phawix. Uka phaxsinakax. Ukatay aka jiwasaxa phawaw phaxsinktanxa, ¿no? Ukatwa jiwasaxa uka phawaw phaxsinktanxa, uka pachaxa janiwa ukkhaxa jallkisa, janiwa wali junt'u lupïkarakisa. Ukat ukhamarjamawa sutinakax apst'atäkix akan. ¿No? Anchit uñt'añäni, a ver, mä qawqha suti. Mä qawqha suti. Say, say, say. Anchit aka uka, jani ancha qhanakit. A ver, yaqha, estenak, pankanak uñart'añäni. Yaqha sutinak. Jilanak kullakanaka, jilata Manuel Alvarado, jupampi aruskipt'ataski aka sarawisanakata, aka arusata. Ukhamaraki kunjamasa aka aymar markjama, jiwasa, juk'ampis qullan markjama utt'atätan, ¿no? Qullanakatsa arst'ataski, ukhamaraki. A ver, sutinak, a ver, kawniris. Jichhaxa uñstani jilata Manuel. Nayra chuy, akan qasaskiw. A ver, akitanak. Ch'ullqi qala. ¿No? Chhullunkhani. Anchita ukaxa Illan pacha. Primero de febrero. Anatan. Anat phaxsintan. Ukatay uka, ukax. Inti. Akaya. ¿No? Amaru. Ukanaka utji. ¿No? Illa. Illa katari. Illa katari. Anchitax uka. Junu anaki. Uka illa katari anchitaxa. Katarinakax ukanakay sarnaqix. Jani kuna phaxsinakas sarnaqkit. Jumax amuyatapi patanakan sarnaqätaxa, katarix kunasanakas sarnaqix. Janiw marpachanx sapürux sarnaqkiti. Jan ukasti, aka anat phaxsinaka, uka urunakana katarix sarnaqcha. Thakhinakan qurumiski ukanx. Ukatwa ukax sutix ukhamatwa apst'atax. O pachapar, pachapar ukham sutinakax apst'ataw. Yuqall wawatakjama, ukhamaraki imill wawatakjama, ukhama apst'atax. Janiw, jilanak, mä sutikïkit, jan ukasti walja suti. Pä sutkamaw. A, pä sutkamaw. Nayra jiwasan sarawisax, qarwa nayrachaxa jiwasan sarawisax payay, ukatay jiwasax pä sut uskusiñasax. Pero jiwasanakax yaqhipanakax ni pä sut. Rubén, sakina. Mä sutikin gustastan. Ka españolnakaw ukham apayani pues, naka jiwasan sarawisa payay. Akan kunas quri payapini. Panqara. Quri panqara. Quri pilpinto. Quri pilpinto. Pilpintonakax ukapini sanaka anchitax. Walja pilpinto ya hasta junio aniw utjani te, chhaqtawayxani. Ukharatux ya hasta kuchunakar miriri sarxapani. Pero aka phaxsinakax pilpintox tuyt'apiniraki, panqarat, panqarat tuyt'pini. Say, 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 tuyt'ix, say. ¿No ve? Mamuriyas. Ukhama, ukatay jichhax nanakax ukham pachapar sutinakax apst'atarakix, aka almanaque astronómico andino, ukham nanakax sutist'awayapta. Jilanak kullakanaka, kunjamtix ist'apta jilata Manuel Alvarado jupan arupa. Sutinakax utjaskiwa, jumanakaxa thaqt'apxama, wawanakarusa aymarata sutist'asiñäni, jiwasaxa aymaräsktanxaya, ukhamaypanxa walja suti utjaski, sapa phaxsitakjama. Sapa phaxsita. Jichha, jilata, jumaxa aka aymar arutsa qillqt'awayapxaraktapanin pacha, ¿no? Este, sí. Kullakampi, kullaka Marimpi, sañäni, sí, ¿no? Sí. Kata, a ver, kunjamak suma amuyta aka aymara, chawchapachanxa aymara arusatakixiya. No, jumax pacha arusaw sutist'awayta, jilata. A ver, uka tuqitay arust'awayapxita. Jiwasan arusaxa walja jayamaranak arunakaya. Jayamar arupini. Jani anchitaxa, ya sarawayxiw aka jilata Iván Guzmán de Rojas, ¿no? Jichhamarakiw saraski. Jichhamarakiw sarawayxiw, ¿no? Jupamp naya parlt'iriyät, jupax sitänpi. Aymar aruxa wali ch'ullqi arupiniw, si. Janiw ukakas arux utjkitsi. Ni sánscrito, ni latín, árabe, ni griego, ukanakas ukarux purkitsi. Jan ukasti jiwasanaka pacha aymar aruxa, ukapiniw ch'ullqi aruxsi. Ukat naya chiqapiniw pachati sasa. Naya wiraquchanakapi irnaqarakpi. Sa. Uka wiraquchanakarux jiskt'irïtpi, uka israelitanakaru, arabenakaru, alemannakaru: Jumanxa kawkïr arumas wali walja sapinakanix, sapinakanix sa, ukham jiskt'irït uka. Janiw utjkitsi, pero jiwasan arusanxa utjipï. Mä paqallqu arunaka, anchhit sañäni, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw. Ukaxa apóstrofemp ukampixa 40ruy purixa. Ukat uka 40xa akarux phuqatay mistuxa, aka saräwirux. Yaqha arunakax akarux 40x phuqatay mistuxa. Mayni arunakax janiw ukhamäkitixa. Janiw 40rux purkitixa, jan ukasti 20, este, 20, 15, 12, ukharukï purixa. Ni japonesas ukar purkita ni. Jiwasan arusxa muytapini, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw. Muysupiniya. Phuqstiya. Muyuntkaspas ukhamaya, ¿no? Ukhamaya. Ukhamaya. Ukatwa jiwasan arusaxa ancha phuqata. Ukatwa akarux istutaxa pacha. Ukatxa akaxa pacha aruxa yatiqañatakiwa yaqha arunaka, inglés, ¿no? Aymara inglés yatiqañataki, ¿no? Jilata Manuel, yaqhip pachanaka wayn tawaqunakaxa aymarakraksa parlaptaxa, ¿no? Aka pankanxa yaticht'ataski inglesampi. Aka pankan yaticht'ataskiwa inglés, ¿no? Anchhit sañäni, ¿no? Kunjamas jiwasax jasak yatiqsnax. Aymarjam yatiqañatak. Janiwa akaxa mä método aka castellan arunakjamäkit, jan ukasti jiwasansti, ratukixay aymarampix parltaptipstana. Jaqtapkaspa. Jaqtapka. Ukatwa akaxa ukhamar nanakax qillqaptwa inglesampixa ratuk yatiqapxañapataki. Anchhit sañäni, ¿no? Aka españolanxa, aka españolanxa utjipi mä método, ¿no? Mayjapi aka arux, aka castellan urunxa. Pero aka inglesanxa niya, jani ancha ch'amäkit, jan uka mäkit jasakiw. Aymara parlir jaqinakatakixa, mäkit jasakipï inglés parlañax, ¿no? Janiw ancha ch'amäkit, jan ukasti mä castellan parlir jaqitakixa, inglesaxa ch'amaskiw. Pero mä aymar parlir wawatakixa, inglesax juk'amp jasakiw. Ukhamarak yatiqasmaxa francesa, yaqha arunakaxa, alemán, juk'amp jasaki, Chino mandarinanaks. Ukanak, pero aymara nayraqat yatiqañama. Ukatwa nanakaxa apst'apxa akax aymarat nayrax sarantaski, ukharwa aka castellan urux, inglés arux sarantayaskixa. Ukat jasaki, jani ch'amäkitix. Jiwasaxa lart'añatakisa, kusit'añatakisa, jani ancha ch'ama tuktantix, ¿no? Ukhamaru akax pankax uñist'ayataski jila. Ratuk yatiqapxañapataki. Jallalla jilata Manuel, chiqpachansa jilata Manuel, jupax jiskt'askiwa. Aymar yatiritakixa, inglés arusa, yaqha arusan, juk'amp jasakiw tuku. ¿No? Jiwasa kunatsa jilanak kullakanaka p'inqasiskpachätan aymar arut parlaña, inas inglés arut mä qawqha arunak arsnatak, Yes, of course. Can we talk a little bit for the audience in English? Ladies and gentlemen, in special young boys, I like it you can learn our language. In English, ¿no? In English. In English, oh, yeah. In English, ¿no? I like it you learn in English, but it's too much easy from Aymara language. It's too much easy to speak English from Aymara, because our language, it's very older language. Wow. Yeah. Yeah, thank you, thank you, brother Manuel. Tukuyañataki jilata Manuel, qhip qhip arunakama markachirita sarawayxañataki, a ver, kunanaksa amt'ayawaysna aka jakkasa jilata Manuel. Nayaxa amthapt'añatakixa siristwa, sarawisanak. Amthapt'añäni, ukatxa puriskañäniw kawkirusa. Sarawisanak. Ukampix sarakiñäniw kawkirusa, kawki markarusa. Ukat yaqha arunak yatiqañanix juk'amp khuy ak sarnañana. Ukat kutt'anxapxataxa, sarawisa tinis khusataynaxa sapxataxi. Yaqhip sarunakanxa janiw ajayuniki, jiwasanxa ajayuni, taqikunas ajayuniw, qunt'asiñans ajayuniw. Ukxa aka pankanrakxay, ukhanak pankaskarak. Ajayu, ajayu tuqinakat. Uka ajayu jiwasax jani chhaqayañasäkit. Ajayun ch'amañt'asiñan jila. Jallalla, jilata Manuel. Sarawisaxa ajayuniwa aymar markasanxa. Ist'aptat jilanak kullakanak, jilata Manuel Alvarado, jupawa aka chikancht'asiwayi, jiwasampi aka SEO TV tuqina, jutir wakichawkamäpanaya, mayakansa aruskipt'akiñani jilata Manuel, ukhamarak jilanak kullakanak, askinankun jumanakasa uñt'aniptaxa, jallalla, jallalla sasinwa arunt'anipxsma. Jallalla.